Prafuart, il timp dal sospîr. Benvignûts a Prafuart, un borc storic, là che il timp al somea ch'al si seti fermât. Chi ogni cjanton al conta storiis di vita, vita passada e una presença ch'a no si jôt a dâ vôs a ogni piera. Bel ch'a cjaminais fra i ristîts di ce ch'a resta da lis cjasis, lassaivi portâ via da la sugjestion dal louc, in un lunc viaç intal timp. Guardait l'architetura, ch'a conta di mans espertis usadis a lavorâ piera e len. I mûrs, vuê cidins, ai conservin segrets e memoriis, intant ch'a la natura a torna a cjapâsi i siei loucs. Scoltait! Il fracàs dal mont di vuê al è lontan, a nol si sint. Fermaivi, lassaivi avuelzi dai rumôrs delicâts da la natura. Rots nome dal begherâ da lis cjaris. A son lis cjaris dal paron ch'al ten cont il borc. Imaginait la borgada viva, lis grandis fameis ch'a una volta i fasevin sussûr, a i animavin ogni straduta. Lis lôr vitis ch'a si fondin cu la storia di chestu louc. Lis lôr vitis ch'a son la storia di chestu louc. Vuê, bel ch'a cjaminais fra i ristîts da lis lôr cjasis, vareis un sospîr tal fons. Sintareis una viva sensazion di mancjança e intal stes timp di presinça. Par savê di plui su la storia dal borc, continuait la letura dal test.